شرکاء، انہاں نوں خوش آمدید کہنا۔ اور اسی اس طرح علامہ خضر صاحب فرما رہے سن، میں اپنے معروضات جدوں پیش کرنا عوام دے سامنے، تو میں اس وقت یہی عرض کردا ہوندا ساں کہ شخصیات پرستی چھوڑ دیو، نظریات دی پیروی کریے۔ سو الحمدللہ اس دا رزلٹ آ رہیا ہے کہ اسی کسے شخصیت دے نال نہیں، اسی نظریے دے نال۔ سو نظریے دے اندر میں ایہہ سمجھنا کہ ساڈی قوم، عوام اہل سنت، پوری دنیا چ بالعموم اور پاکستان دے اندر بالخصوص انہاں تمام ہستیاں دی اور بالخصوص علامہ خادم حسین رضوی صاحب دی تا قیامت احسان مند ہے کہ آہندے سن بندے کہ قوم ستی ہے، قوم ستی ہے۔ چلو، ایہہ پتہ لگ گیا ہے کہ جے کوئی جگان والا ہووے تے ستے جاگ جاندے نیں، ستے سن، مرے نہیں سن۔ لبيك يا رسول الله، لبيك، لبيك، لبيك يا رسول الله، لبيك، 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 لبيك يا رسول الله، لبيك، لبيك، لبيك يا رسول الله، لبیک۔ اور اوہ جیہڑا اقبال فرماندے ہیں نا، "ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔" چلو، ایہہ بات بھی ٹھیک ہو گئی کہ الحمدللہ سنیاں دی مٹی بھی زرخیز ہے اور نم بھی موجود ہے۔ اور خدا دے فضل و کرم نال تحصیل پنڈی بھٹیاں دا، ضلع حافظ آباد دا علاقہ، ایہہ پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ دے تربیت یافتہ لوگ نیں۔ ایہہ علامہ الطاف اللہ سیال صاحب دی علمی شخصیت دے تربیت یافتہ لوگ نیں۔ ایہہ سید محمد حسین شاہ صاحب دی روحانی تربیت دا ثمر ہے کہ ایہہ سارے لوگ موجود نیں اور انہاں دے اندر دین دی محبت موجود ہے کہ اسی پاکستان دے انہاں اضلاع وچ شامل ہاں جنہاں شہید پیش کیتا ہے، نذرانۂ شہادت پیش کیتا ہے بارگاہِ مصطفیٰ کریم دے اندر۔ اور ساڈے چار بچے زخمی نیں اور ایک ساڈا سنگی شہید ہے۔ جو ہو گیا اس مسئلہ دے اتے پچھلا، اوہ ساریاں نوں اسی بھلاندیاں ہویاں، اور الحمدللہ تسی اس گل تے پریشان نہ ہونا، اہلیانِ ٹھٹھی بہلول، کہ اس جگہ تے ایہہ مولوی پہلے کیوں نہیں آئے۔ اس دے جتنے محرکات ہوسن، تساں اس بات نوں ترک کر کے ایہہ دسو کہ جے اج سارے آ گئے تے ایہدا مطلب ہے تہاڈے نال انہاں نوں اختلاف نہیں ہے، تہاڈے نال پیار کرنا۔ ایہہ سارے موجود نیں اور ایہہ تمام قائدین اہل سنت اور عوام اہل سنت انشاءاللہ تہاڈے نال نیں، تے بندے 313 وی ہون تے جنگ لڑی جا سکدی ہے، زیادہ ہجوم نہ وی ہووے نا۔ لبيك، لبيك، لبيك يا رسول الله، لبيك، لبيك، لبيك يا مہربانی۔ اسی دو دن پہلے اس کم دا بیڑا اٹھایا ہے۔ دعویٰ کوئی نہیں کیتا اسی کہ اسی ایہہ کر دیاں گے، اسی اوہ کر دیاں گے، لیکن اسی ساریاں مل کے فیصلہ ضرور کیتا ہے کہ جیندے رہے یا شہادت پائی، ہوئے گی انشاءاللہ کٹھی۔ اسی ساڈے چوں کوئی بندہ بھی، جتنے اسی اس کمیٹی دے کارکن بنے ہاں، انہاں ساریاں نے ایہہ عہد کیتا ہے کہ اسی انشاءاللہ اک گل دے اتے مکمل چیز ہو گئی کہ اساں اس دا، میں یا کوئی اور پیر یا کوئی قائد اس دا سودا نہیں کر سکدا۔ اس دے مجاز ہی نہیں کوئی کہ ایہدا کوئی سودا کرے۔ سودے کرن دا مجاز اتھارٹی ہی نہیں ہے۔ پولیس نال ساڈی گل ہوئی ہے کہ تہاڈے منہ نوں خون لگیا ہے، کیونکہ دو دن پہلے گڑھی گوندل دا ایک نوجوان پولیس دے تھانے دے اندر تفتیش ہے، اس نوں وی انہاں نے قتل کر دتا ہے پولیس نے۔ تو ضلع حافظ آباد دی پولیس دا قبلہ درست ہون آلا ہے اور انہاں دی طبیعت خراب ہے۔ کیونکہ انہاں دی طبیعت خراب ہے تے جیہڑے، ایک گل بنی ہے، لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ انہاں دا قبلہ درست ہونا ہے اور انہاں دی صحت ٹھیک ہونا ہے۔ لیکن اسی انہاں نوں چانس دے رہے ہاں۔ ہونی، کسے کمرے چ نہیں ہونی، کتے خفیہ نہیں ہونی، کوئی سجے کھبے نہیں ہونی، اوہ عوام دے سامنے تے عوام دی عدالت وچ ہونی ہے۔ اگر تسی اس شہید دے جو قاتل نیں انہاں نوں اور ساڈے مجروح دوست نیں، انہاں دے جو مجرم نیں انہاں نوں گرفتار نہ کیتا تے تہانوں دو آپشن نیں۔ یا سانوں وی گرفتار کر کے اندر کرو تے یا انہاں دے نال ملاؤ تاکہ اسی وی مٹھی نیند شہادت دی حاصل کر کے سوں جائیے، پھر تہانوں پچھن والا کوئی نہیں۔ يا رسول الله لبيك، لبيك، لبيك يا رسول الله، لبيك، لبيك، لبيك يا رسول الله. کہ پولیس نے چیک کرنا ہووے کہ کتنے بندے گرفتاری دین واسطے تیار نیں، تاں وی چیک کر لوے۔ پولیس نے ایہہ چیک کرنا ہووے کہ شہادت واسطے کتنے تیار نیں، ایہہ وی چیک کر لے۔ اسی اپنا لائحہ عمل بیان کرن لگے آں اور ایہدے اتے فیر انشاءاللہ عمل وی ہونا اے۔ انشاءاللہ۔ اور اوہ ایہہ ہے کہ پہلے مرحلہ دے اندر موٹروے دے تھلے جو روڈ نیں دوویں، ایہہ اک موٹروے تے اس توں چڑھدا اے، اک توں اترن والا اے، جیہدے توں ہن اسی اترے آئے پرلی سائیڈ تے۔ پہلے مرحلے چ دوویں اسی بند کر دیاں گے۔ انشاءاللہ۔ ایہہ پہلا مرحلہ ہویا۔ اگر پھر ساڈی بات تسلیم نہ ہوئی تاں اتے چڑھنا تو ہے ہی سوکھا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کیونکہ اوہدے اتے تے سفر کوئی نہیں نا ہونا۔ بے شک۔ لہٰذا ساڈے کول گورنمنٹ دی شہ رگ اے۔ بے شک۔ کیونکہ ایہدی میں محسوس کیتا بڑی تکلیف ہوندی اے۔ لہٰذا اگر اپنی شہ رگ بچانا چاہندے ہو تے ساڈا ہور مطالبہ ہی کوئی نہیں، جنہاں تے ہتھاں نال ایف آئی آر کٹی اے، انہاں دے خلاف قانونی کارروائی کمپلیٹ کر کے عدالت بھیجو۔ تاں عدالت چھوڑ دیوے، عدالت سزا دیوے، نہ تہاڈا کوئی اعتراض اے، نہ کوئی ساڈا اعتراض۔ اگر تسی ایسا نہ کیتا تو پھر ایہدے واسطے ڈیڈ لائن دا اعلان قبلہ امیر المجاہدین یا پیر عبد القادری صاحب فرمان گے، اور جو اوہ کہہ دین گے، اوہدے توں بعد وچ پھر سانوں ایہہ کوئی نہ بندہ آکھے بھئی تساں زیادتی کیتی اے، مذاکرات نہیں کیتے، تسی امن پسند نہیں۔ سانوں جدوں وی مجبور کیتا اے، اوہ حکومت نے مجبور کیتا اے، اسی پہلے گل امن دی ہی کرنے آں۔ جدوں فیصلے آپس وچ نہ ہون، جدوں قانون پارلیمنٹ وچ پاس نہ ہون، تے پھر یا دھرنیاں تے ہوندے تے یا سڑکاں تے ہوندے نیں۔ مجبوری تہاڈی اے، ساڈی نہیں۔ سانوں تے تسی مجبور کردے ہو کہ آؤ ایتھے۔ سانوں کوئی شوق نہیں سڑکاں تے بہن دا، اسی تے مدرسیاں تے مسجداں وچ بہن والے بندے آں۔ ساڈا کی تعلق اے مطلب سڑکاں نال تے ساڈا کی تعلق اے انہاں چیزاں نال؟ لیکن اسی چونکہ پاکستانی آں اور پاکستانی توں پہلے اسی محمدی آں، لہٰذا جدوں اس ملک دے، تساں ملک لٹ کے کھا چھڑیا، اسی چوں نہیں کیتی۔ جو مرضی کرو، جاؤ کھاندے پھرو، دنیا دا مال اے، جتنا ہضم کرنا اے کتیو کرو، سانوں کوئی پرواہ نہیں۔ لیکن اگر تساں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دی ناموس دے بارے اک جملہ بولیا، زبان کھچ لاں گے۔ اور رہ گئی ڈرن والی گل، میں عرض کراں بچو، جیہڑے حکومت توں نہیں ڈرے، انہاں ایم پی اے تے ایم این اے وچاریاں توں کی ڈرنا اے، جنہاں بنائی اے۔ جتنے ایم پی اے تے ایم این اے اس علاقے وچ ہوندے نا، بدمذہب سارے، انہاں نوں بناندے تے تسی سنی ہو۔ ساڈے ووٹاں توں بغیر کون بن سکدا اے؟ لیکن سانوں ایہہ پتہ کوئی نہیں ساڈا ووٹ طاقت کی اے۔ اسی سولنگ تے ووٹ ویچ چھڈنے آں، اسی پی سی تے ووٹ ویچ چھڈنے آں، ساڈی گلی پی سی ہو گئی اے۔ اسی بجلی تے، نالی تے ووٹ ویچ رہے آں۔ اور ہائے افسوس کہ جیہڑے ساڈے کول ووٹ ویچدے نیں، اوہ کدی بل پاس کردے نیں، سپیکر لاہ دیو، کدی بل پاس کردے نیں، گلے مسجداں دے پٹ کے اندر کر دیو، کدی کہندے نیں خبردار مسجد وچ اعلان کوئی نہ کرے کہ پیسے۔ بھائی تسی سدھی آکھو کہ مسجداں تالے مارو۔ پتہ لگے بھئی تہاڈا ایجنڈا کی اے، لک لک کے کیوں گلاں کردے ہو؟ خدا آباد رکھے انہاں بزرگاں نوں کہ ساڈیاں اکھاں نے منظر ویکھے، ساڈیاں کناں نے جملے سنے نیں، اور اساں خود اس دے گواہ آں، تاریخ دے اس لمحات دے، ہسٹری دے اس لمحے دے اسی گواہ آں۔ کہ کدی وزیر آہندے سن، سپیکر لاہ دیو، ہن مولوی آہندے نیں، وزیر لاہ دیو۔ کیا بدلاؤ آیا اے، کیا قانون بدلیا اے، اور ویلے نے کیا ونڈ وکھائی اے۔ بیلیو، ایہدے اتے اس گل تے اسی تے مولوی سارے، میانے، پیر، لنگر کھان والے، نبی دے نام تے بڑے بڑے نذرانے لین والے، پتر اللہ دینا، مجھ پیراں لے جانی۔ جی کوئی سمجھ آئی کوئی نہ؟ پتر رب دینا تے مجھ پیراں لے جانی۔ سنی عوام دے اثاثہ جات اور اہل سنت دے پیسے اتے مکمل اجارہ داری اور قبضہ رہیا سی انہاں دا، پیراں دا۔ اور خدا دا فضل ہویا کہ اللہ نے ایہہ بندہ سانوں عطا کیتا ہے، شخصیت نے، ہستی عطا کیتی ہے، عطائے رسول ہے۔ نبی کا جو غلام ہے، ہمارا وہ امام ہے۔ نبی کا جو غلام ہے، ہمارا وہ امام ہے۔ جوانیاں لٹائیں گے، انقلاب لائیں گے۔ الحمدللہ، اس جگہ توں لے کے سکھیکی منڈی تک اساں پورا علاقہ بلاک رکھیا ہے۔ اور میں نہیں آہندا کہ جیہڑے تحریک لبیک یا رسول اللہ دا فارم فل نہیں کر سکے، اوہ ایہدے وچ شامل نہیں۔ فارم فل نہیں بھی کردے، تے جیہڑا یا رسول اللہ آکھن والا ہر بچہ ہے، ہر جوان ہے، ہر بزرگ ہے، اوہ ایہدے وچ شامل سی، ہر مکتبہ فکر دے بچے۔ اور میں ایتھے انہاں سنگیاں نوں جاننا جیہڑے سکول ٹیچر سن، تے انہاں نے بند کیتا روڈ، تے بچے بھی روڈ تے لے آندے۔ انہاں نوں گورنمنٹ نے سسپینڈ کیتا، انہاں آکھیا گل چھڈو۔ جو کرنا نے کر چھڈو۔ ایتھے موجود نے، بیٹھے نے میرے سامنے۔ انہاں کہیا بند کر دیو سانوں، جیل وچ بند کر دیو سانوں، تسی نوکریاں چوں نکال دیو، لیکن اساں نبی پاک سرکار دے غلاماں دے نال۔ نعرۂ رسالت! لبیک، لبیک، لبیک یا رسول اللہ! لبیک، لبیک، لبیک یا رسول اللہ! لبیک، لبیک، لبیک یا رسول۔ نعرۂ رسالت! بھائیو، مینوں پہلے ایہہ گل دسو کہ جیہڑا میں اعلان کیتا ہے کہ اسی اوتھے بیٹھنا ہے، تسی ایہدے بارے کی رائے رکھدے ہو؟ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، میں آپے نہیں اعلان کیتا، مینوں علامہ صاحب دا بھی حکم ہویا ہے، پیر صاحب دا بھی حکم ہویا ہے کہ اسی انشاءاللہ تہاڈے کول پہنچاں گے۔ جدوں اسی دساں گے تسی بیٹھے، اسی تہاڈے کول پہنچ جاں گے۔ اگر ساڈے کول دو ہستیاں دے نال شاہ صاحب، ظہیر الحسن شاہ صاحب، ایہہ آ جان نا تنے، تے انشاءاللہ جتنیاں لاشاں گورنمنٹ منگیاں شہداء دیاں، اسی پیش کرنے آں۔ نعرۂ رسالت! یہ بازی عشق کی بازی ہے، یہ بازی تیری یارو ہے، ہر گھر سے غازی نکلے گا، تم کتنے غازی مارو گے؟ نعرۂ رسالت! نعرۂ رسالت! تاجدارِ ختمِ نبوت! اور اس گل دا ساڈی پولیس نوں بخوبی پتہ ہے کہ میں کنے بندے کٹھے کر سکنا۔ اس لئی اگے کوئی نہیں انہاں نوں بھل پئی ایہناں دے پچھے بندے کنے نے، تے ایہناں دے آکھن تے کتنے بندے آ جاندے نے۔ اللہ دے فضل و کرم نال اسی ہن ایتھوں اٹھ کے جا کے بہہ جائیے نا، تے 1-2 گھنٹیاں توں پہلے پورا روڈ بندیاں نال بھریا ہوسی۔ اسی تاں نبی دے نوکراں دے دن رات ایسے توں نہیں نا انہاں نال گلاں کردے ٹردے پھردے، کوئی ساڈا انہاں نال پیار تے محبت ہے وے۔ جتھے اسی بہہ گئے، اوتھے انشاءاللہ پھر کوئی گل کسے پاسے لگنی ہے تے اساں اٹھنا ہے۔ ایہہ انج دا نہیں ہونا بئی انج آئے نے تے ٹر گئے نے، آئے نے تے ٹر گئے نے۔ انج دا دھرنا دینا ساڈی عادت ہی نہیں۔ کیا بات ہے! تے دھرنیاں دی جاچ اساں ہن سکھ لئی ہے، تے سکھائی تہاڈی مہربانی ہے۔ میں اوہ اک جملہ، گل سنیا ہے، مینوں حسن شیخ پیا دسدا بھئی ڈی پی او صاحب فرماندے نے بھئی اساں تہاڈا کیس بنا دینا ہے جویں دا ماڈل ٹاؤن دا بنایا، بھئی اوہ لٹکیا پھردا ہے بڑا لمبا۔ میں کہیا جی ٹھیک ہے، تسی اوہدی نقل مار لیا جے۔ ڈی ایس پی صاحب موجود سن، میں کہیا تسی اوہدی نقل مار لیا جے، اسی پھر فیض آباد والیاں دی نقل مار۔ کیونکہ تساں انہاں دی نقل ماری تے اساں انہاں دی مار لئی ہے، پھر ایتھے آپے پڑ پے جائے گا۔ اسی تہاڈے، جنہاں دی تسی تنخواہ کھاندے ہو، تسی انہاں نال وفاداری کرو، جنہاں دا اسی کھاندے ہاں، اسی انہاں نال وفاداری کراں گے۔ ایہہ پتہ آپے پچھے لگدا رہے گا، پھر جتیا کون۔ اللہ کریم تہاڈا حامی و ناصر ہووے۔ جو کال ہووے، جو بات ہووے، علامہ صاحب جو اعلان فرمان، اوہدے اتے ہن پچھاں نہ ہٹیا جے۔ ویلا ساڈا ہے، ایہدے اتے جتنا فائدہ اٹھا سکدے ہو، نبی دے دین واسطے اٹھا لو، ہن تہاڈا کم بن گیا۔ حضرات گرامی۔